Вай тахан заседани, Совет тейпов, первое заседание, укх шера первое заседание я вай. Повестка у нас сегодняшнего, тахан, да, хорошо, салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Так, сумма первое заседание в этом году. Дала керда шу, Дала даькъал долда. Амин. Вай нах, бераш, дезал, Дала маьрша болаш, ешо календарь, ешо дагӀолгар. Амин. Аллах. Вай къаман аьттув хургболаш. Амин. Дала андер лийца нах мукъабаргболаш. Амин. Цамогаш бараш берзаргболаш. Амин. Вай Дала, Дала халкъ дерша. Повестка дня сегодня. Отчёт председателя, выборы председателя, выборы президиума, выборы замов председателя, выборы комитетов. Три. Уж вопросаш я вай тахан хьадийца. Так, для того, чтобы у нас по уставу с первого числа бывший председатель освобождается, и начинается новый, нового выбирается председатель. Цу гӀулакха вай, мы должны е собрание вести, где выбрать председателя и секретаря. Богатырев Мухаммад из Ратшева, Джамбулатов. Плиев Мухаммад председатель собрания хьоваргва вай? Шо раьза дале, ваш. Да, Ӏийса, секретарь вача багӀахец. Давление тӀайол юнус. Я вагурци Ӏадахан со. Хьайона, хьайона. Давайте, кто за это предложение, прошу проголосовать. Вай тахан отчёт е, укхаза дӀайийрза дол, вай яр доху, вай цигара доху, вай массане ховш да. Вай тахан Мурад, алушан сер. Аз яхад долча Мурад ховш, ма хетта. Вахта тахан вай боху шера, бакъонца аьлча, чӀоагӀа хала шу хиннад. Аьттув воацаш шу хиннад, лаьца бохкаш нах. Из деррига тахан хьаяь, из суд, из деррига хьаиздаь, дӀахозаш болча наха, из де дац, уж нах бехк болаш де дац из. Уж нах, цу наха из дӀатӀадихьа, укх къаман ткъамаш кагде аьнна, укх наьха дог дохаде аьнна, нах Ӏокъалбита аьнна, из хӀама иштта аьнна хьадаь, суд де из хьадаь, из хӀама да. Вай е дувца дезаш, хьадийца дезаш дола къамаьл дар. Харцахьа дӀатенна лаьтташ да, харцахьа хьадаь гӀишлош я, маьждигаш де дохка яхаш хьадаь моттигаш я, маьждига хьаиздаь, итт зӀамига маьждиг проектал хьаиздаь, царна лаьтташ дӀалехка да, тӀаккха юха вай лаьтташ, нохчашка аьлча харцахьа хургда из, нийсагӀа цу руководство, цу республики, Чеченской Республики, цар по какому-то заданию абсолютно цигача цхьа нохчо, цигача Ӏохувргвац ваха, нохчий кашамаш дац цигача. Цигача шоай дай малаш ба ховш, цигача мичахьа вай лоам, тха тайпан моттиге, тха боккхачар оалаш дар, къаркъа Ӏобаллал моттиг хьанна ховш да тӀаьрша аьле. Иззал иштта Ӏе йолаш моттиг хьалха йийкъа хинна, тӀаккха Ӏабул ма, кхы лаьтта ца кхоачаш моттигаш я. Иштта моттигаш я вай лоамашка, ший-ший моттиг фу ховш, мала ховш да вай цу лоам. Цудухьа ший цӀи цунах сенах бе безаш дацар, но е нах хьайна баьха, да дехьар лаьтташ да вай полностью все эти указы, законы все отменить де. Вай Ӏодахийтар аьнна, вай иштта моттиг зайни, из отменить де латташ да, е Ӏадал дохадале, они ещё на съезде отменили все эти законы, которые противоречат вообще законам, человеческим законам. И сегодня стоит вопрос, закон ещё приняли о реабилитации народа. И вот этот вот из моттиге закон Ӏочакх ца далийта, из закон хӀанз вай духьал оттар. Из 92-й год из оттадаь да, цхьацца гӀалгӀай бехке ба йоах, цига цхьаболчар оал, вай иштта сабар хила деза, сабар хила деза, сабар, сабар. Хила, но вадда ван Ӏовужаш ничи саг, тӀаккха дог ший долаш ма дий, из да ма кхаччалца, ла хила ма дий, тӀаккха цхьаккха ма дий, ци нерваш дий. Иштта хьадис дан хӀама да 92-й год, вай бехк хулаш хӀама дац, вай из цига дайна Ӏадийша да, дай из Ӏочакхдар, Ӏобахьар бар, из бохабир бар. Хотя цига Ӏохайша делегаци, Грозном Ӏохайша, яхаш хӀама, тахан документаш долаш ма дий уж, ховш ма дий уж цига баьгӀа. Шо метта ма далар, оаш патрон ма лелаш, оаш хӀама ма лелаш яхаш, цу нохчашта Ӏохайша баьгӀаб уж. Цхьа патрон лургьяц, цхьа топ тохаргьяц шин оагӀорахьа, шо вежарий да яхаш, цига баьгӀа ховш ма дий вайна из, кехаташ долаш ма дий. Со фу ала гӀерт аьлча, из хӀама хила дезаш дар, и цунах шо дӀатӀабаха лаьрхӀа а бар, из Чеченски Республика дӀатӀабаха лаьрхӀа а бар. Но Дала иштта вай духьал эттар, вай цхьацца долча, вай Дала кхоана къемат, вай нийсса вошал лацар царцара. Царцара вай валар, далар вайна атта хургдолаш. Цу Сайсан Хьажо, цо дуӀа деча хана оалар ма йоахий из, вот, дукха дика дийцад аз. ГӀалгӀашка кхачийталаш йола бала цар сагӀа денна дӀадоаккхаргдар из. Из ма вай сагӀа денна, из цхьацца хӀаман вай тахан сий долаш, дерригача къамашта юкъе сий долаш, вай къам хьадоагӀаш да. Цхьаккха хӀаманца юхаэца, цхьаккха хӀаманца доастамал яьй. Ну, цхьацца ва нах, из воаш ма яхий вай, из нах къаман недостойные сыновья этого народа. Ну, они всегда были, будут и были они. У всех народов они есть. Да, да. Из вай къинош да хьо цар. Дала цар кертах додул, сийча мел кхийса. Амин. ДӀахо со фу ала гӀерт аьлча, тахан со хьаарваьлча хана, Ӏилламаз арваьле, Ӏилламаз деча хана, аз даьр да малад. Къаман аьттув бола саг хержа Дала низ лулба хьона. Из аьнна хьаарваьннав со Дала, аьттув боаккхалба. Вай атта чу даьннад вай, тахан вай къарийша аьтташ Ӏадал дац, тахан вайна цхьацца дика помещени да, Муса, Харсис яхар из. Укх помещени нах хьачубоагӀаш хилча, хьаьший боагӀаш хилча, да. И даже эти корреспонденты, короче, багӀаш яхаш. Гаража багӀаш яхаш, иштта дувца дахкал. Къаман сий ӀотаӀаш хӀама да из, вай сий таӀаш дац из, вай сий долаш дац из. Да, къаман зӀамига иштта руководство, даже мишта теппар бале, хӀета не хочется. Молла вале, руководитель вале, цунах кхычар дувцаш хилча, эйса дувцаш да аз, цунах мудар дувцаш да аз, хӀама дувцаш да аз. Но кхычар дувцаш хилча, хала да сона из. ТӀаккха цу руководство, иштта бакъда, иштта моча моттиге бахаш аьлча, халахетар чӀоагӀа. ХӀанз Дала аьннадале, из моттиг хьагиси хьажа да вай. Укхале Дала аьннадале. Со тахан дац. Хаттар дий шун, Мурад? Хаттар дий шун, Мурад? Ну, по отчёту дий шун, а замечание дий шун? По отчёту. Так, ещё один вопрос, да, выборы председателя Совета тейпов. Так, ещё общее предложение. Значит, здесь кого, кто? Шоана председатель, Ханжа Воложева председатель, у него опыт, грамотный он. Эздел да, сабар да, из высочпах. Из вай хьахаржача. Это моё косяко. Аз, спасибо. Сона хетта виташ баха. Бо байла хьалдайса. Положение йолаш ва. Коллеги меня Ну, переправили. Переправили, а? Ассаламу Ӏалайкум массарашка. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай. Амин. Амин. Мурада воккха ваьв, Мурада дера яц хул. Ну, вай общественная организация, вай къаман гӀулакха вӀашагӀкхетар лелаш. Вай устав шера, шин шера мара ма ва йоах. Мурад, хьона, Мурад дӀаваьлча бакъахьа ва, уж вагӀа моллагӀа саг ва, цу вац Ӏаха йиш йолаш. Кхы а кхы саг хьахаржа, кхы а кхы саг хьахаржа, болх хьабайта беза. Вай хьабеш бола болх къаман пайда болаш хила беза. Вай хьабеш бола болх, из лийца нах чубохкаш денз, хьона, эффективни болх хьабе бац вай. Вай ювцар дӀа ва, хьона, нохчий дӀадаьха лаьтташ да, из нохчий дӀадаьха лаьтташ, хьона, вай совет тейпов хьаяьчул тӀехьагӀа хӀама да из. Е совет тейпов, хьона, хӀираш дӀалийца лаьтташ я, из Пригородни Буро я, из гӀалгӀаша хьатӀадоагӀаш да, из да из, хьона. Ну, вай из хьоадеш дац, из хьоадеш бар, вай хьабеш бола болх эффективни бац вай. Со 38 тайпа да укхаза хьалхаш. Шоана гуш бола нах ба укхаза, вай укхаза хьажа даьхкача, укхаза Ӏаха моттиг доацаш, хьона, тӀехьа ура латтар нах. Хьабеш болх эффективни хила беза. Мурад са гаргара саг ва, со цун гӀерташ хӀама дац, цхьа бакъда, хьабеш болх эффективни хила беза. Мурада баркал аьнна, Мурад мукъавала веза, кхы а кхы хьахаржа веза саг. Са понятие, иштта яхача, со сай тайпа хьавайта саг ва, сайна бакъахьа хетар аз дӀа а яхаш. Мурад, незаменимых людей нет, оал наха, хозий шоана. Мурад мукъавалийта веза, кхы а кхы саг хьахаржа веза. Мурад ше ва из ала дезар. Мурад ше ва из, со ваьгӀав, шин шера, пхи шера ваьгӀав. Шоаш кхы а кхы саг хьахаржа веза. Мурад ше ва из ала дезар. Мурада баркал аьнна, Мурад мукъавалийта веза, кхы а кхы саг хьахаржа веза укхаза. Болх хьабергбола саг хьахаржа веза. Наха пайда хьабергбола, болх хьабергбола саг хьахаржа веза. Бехк ма баккха сох. Ассаламу Ӏалайкум. Дукха я со укхаза хьа ца воагӀа. Вот ах хьа ца воагӀа, всё равно я отдалённо, я постоянно в курсе, вот со следить деш. Сона фу хет аьлча, укхаза Гирхана яхар нийса да. Цхьа саг вац вай гӀалат доацаш. Ну, цхьа хӀама да вайна, массараш вайна ховш. Из Пригородни район вайна дагадоал. Даже он в Конституции нашей есть, правильно? ТӀаккха лаьца бохкаш бола нах вайна дагабоал. Из харца, из лаьца, бехк боацаш лаьца нах, из оправдывать деш, Ӏаьдал оправдать, сона хеза вац цхьа гӀалат. Сона хеза вац, сона хеза вац гӀалат. Хуб из мо. Цу Ӏаьдала тӀа из хӀамаш, форма яхар да къаман. Мурад ше дӀабаь болх, хьабаь болх, болх бац. Валлахьи, аз къамаьл даьд цунца телефонца. Цо сога хьааьлар фу дар, со кӀаьдвеннав аьлар. Хала да сона аьлар, из да сона. Хьажал, Мурад яхар, сайна хетар. Мурад, коней на переправе не меняют, аьларий? Коней нельзя менять на переправе. Мурад, Ӏаьдалца болх бе ховш. Нахаца болх бе ховш. Болх бе веза. Ховш веза. И кроме того, ше образованный волаш, лишний хӀама дезе, ала дезе, дезе ца ховш. Согласен. Вай тахан ура аьнна сабали шал тхьаяхка, вай чигӀе таши цана дох, гӀулакх дац. Тахан хьаькъалца бе беза из болх. КӀезиг-кӀезиг, шорттига дӀавудаш, вудаш, вудаш. Дагаса Мурад шийна беш бо, ший заместителаш хьахоржий. Так, уже хилийта, чередоваться дейта хилийта, ну, ший вай устав йолаш бий, так. Сона хетар Мурад йолаш. Ба хетар сона, бехк ма баккха сона. Мурада духьал болаш хӀама дац. Вай дагийхан яхаш беза, вай устав дий вай. Устав дий вай. ТӀаккха цхьан шера, шин шера. Нагахь санна, дий хьона, ший оалачо, дий хьона, ший кандидатура ала деза, е мегаргва аьле. Хьажал. Нагахь санна васи со, дий хьона, зам вар. Ну, хийцача, дий хьона, устав ма дий вай, бовбиз ма дий вай. Аз, дий хьона, яра Ахьмад а дар. Измаилов Ахьмад дий? Из а дар аз. Ах болх баьб вай, да, дика, Мурада ала хӀама дац, да, хьакъ ва. Ну, вай устав, вай устав вай лув, я, ты чё, дий хьона, устав, я, устав, вот так вот. Хьажа шорта шалла. Да? Устав деза. Устав, переизбрать деш шорта ша, вай масса деза голосовать, я, выбрать, я, устав ша. Переизбрать деш шорта устав. Тахан вай, дий хьона, из Ӏаламаш дехка гулма дан дий вай, дий хьона. Ӏаламаш дий, шийга гуш, дий хьона, я, со, шу дий, дий хьона. Масса деза, цхьатарра Ӏаламаш деза вай. Аз дӀаяхар, цун духьал вац со яхар аз. Ну, устав вай, со хьатӀавена шарница устав, иштта хинна устав вай. Один год, два года. ТӀаккха из дӀадаьнна. ТӀаккха аз ган ду сай, серьёзно. Из мег сона, из мег сона, ну, кхаъ баьккхай цо, вов баьбий цо, дика хул, цо ала хӀама дац. Да, бетта. Дисхал, дисхал. Мухьаммад, аз хов, Дала веза хинна волча, Даьла вӀашагӀкхетар беркате хилда вай. Дала дикача хӀаман тӀа соцаргда вай, уйла а, нигат а веза хинна волва вай. Амма вай мехка наха а дар долаш. Мухьаммад, Ӏуйра хьачувалалехь, Мурад дустар ваьккха аз. Сай положени даь Мурад. ХӀана аьлча, со кхоана укх наха, вай къаман духьал даргдолаш цхьацца жизне хӀама хинна саг ва со. Ӏаьдалца дӀахо яххьа аз. ТӀаккха кхоана из хьалъайденна вай мехка духьал даргдар, со хайча, нийса хургдоацаш да, аз цу дахьа да, со кандидат дар ма оттаделаш. Я ши кхоана фуннахь да саг ва, бохам, Ӏаьдалца, ну, кхоана саг ва, ваш председатель хьахаза ва, вай принизить дергдолаш гӀулакх дийша ва дац. Дийша, дийша. Дале дийша. Да, да, иш дийша, да. Хала, ха? Дале дийша, да, да. Ну, ладно, ладно, три. Вообще, цхьа голос ва яц тхо малца яхар, эти аз просто алгебра яц, это. Асхат, аьлча, председатель яхар ва саг обязательно, дий хьона, геттара чӀоагӀа гӀундир кийт хали, ца хилча мегаш ва из. Гонахьа лелаш боаца нах, гонахьа ба, яхь-сяхь ба нах, хьахаржа, харжа из, дий хьона, шоай тайна, дий хьона, цхьа шоай программа, вай массе вай дӀайийцача, дий хьона, программа дӀайода вай, хӀама вай вайна шика, вай мел бохба, вай ховш да. ТӀаккха, дий хьона, сона фу хетар аьлча, сона фу хетар аьлча, цхьа кӀезига более молодой волаш, кӀезига более молодой волаш, кӀезига-дукха, дий хьона, хӀанз воккха саг, дий хьона, воккха саг, воккха молодой вале, дий хьона. Цун, дий хьона, наж бац е кхыдар хӀама хой вайна из, дий хьона. Мурад, дий хьона, хи тӀа могаш вац, кхоллар яш, дий хьона, хи тӀа, дий хьона. Наха, дий хьона, вийца дизан хи тӀа, наха вувцаш, дий хьона, дикъунах ва яхаш. Яхьчар, сяхьчар, арахьа ваш, ва яхаш вувцаш, дий хьона. Дика саг ва, меттиг я. Ну, сона фу хетар, сона, лично сона фу хетар аьлча. Действительно, дий хьона, цхьа дий, цун Ӏаяха болх бе, геттара ца хой, цун новкъостал бе деш, цу сага, дий хьона, новкъостал деш, со стороны грамотности, там, с другой стороны, третьей стороны, дукха ма дий хӀамаш, дий хьона. Хьайна дӀабахьалургбац из болх. ХӀара саг ва ший-шийна могаш бола, шийна ховш бола болх. Лично сона никогда в жизни, дий хьона, из болх, из мо болх булургбацар. Никогда в жизни аз баь бац, со технический работник, примерно яхаш. Сона булургба болх, сона шоайла хов мала булургба сона. По жизни, дий хьона, сона булургба болх, сона беш хьайону тӀаур денз. ТӀаур 73-м году, дий хьона, шозал денз, дий хьона, кхетий хьо, сона хов мала болх шоайла булургба. Иштта, дий хьона, хӀаране ший-ший булургба болх, бичи, дий хьона, меттиг я. Аз, дий хьона, дӀа а вожам, Мухьаммад вий, Бохтарнаькъан. Из, дий хьона, ай? При Мухьаммаде. При вас Бохтарнаькъан вичи, дий хьона. Из Мухьаммад, дий хьона, белхаш я саг ва. Меттиг ховш саг ва. Ну, здоровье, а, это продолжение, а там, пожалуйста, не знаю. Примерно яхаш. Белхаш я саг ва, ну, новкъостий хургба, гонахьа, дий хьона, кхетий, КГБ хургба, КГБ хургба, аз из дар, дий хьона. ХӀана аьлча, кӀезига-дукха, дий хьона, новый саг хилча, новый, дий хьона, цхьа, дий хьона, с энтузиазмом, дий хьона. Ахир ва ма дийцача, ахир ва, дий хьона, вакхвар, дий хьона, мудрый ма вий. Царех он мудрый, дий хьона. Хьакха бини дя, дий хьона, чирет мич весчич, аляр, исхер цун. Сделано, устав, устав дале, устав дале, веци вай, тахан хӀара чу дийла яьдий вай, харжа везар, харжа веза вай. Устав нагахьа санна ши марта срок еций, вай дехар дечул тӀехьа дий, вай дехар деш вай, албул аьл, Мурад эгволаш валий? Со зав вар. Нагахьа санна Мурадас албул аьлча, эгбац яхаш, тӀа цхьа харжа ма езий веси. Мала харжа альтернатива хила ма езий. Но в ближайшее время дий Мурад, дехар де, биташ баха. Халча баха. В ближайшее время. Шера, шин шера, везаш ха, Мурад, я не думаю, хӀанз кхы саг тийша, ахайча, цхьан шера, кхалио, вай дин ада, вай бол хал бохаб, вай доха, адла, цибирж бохаб, там, или я, ну, альтернатива хьавоттар, ва безам болаш саг, вайдинг де, Мурадас ма чох, со цаӀ марте ма хилийта, альтернатива, хӀама де, хӀама чох, Мурадас яхац, Мурадас хӀама дес ма чхана Мурад. Так что в ближайшее время лично Мурад, Мурада. Председатель Совета тейпов — болх, неблагодарный болх. Неблагодарная работа. Но Мурад с этой работой справляется. И справляется на отлично. На отлично справляется. Ну, Мурад, будешь бахе. ХӀана аьлча, Мурада болх бе ховш ва, белгаш дулле саг ва, болх бе бовш ва. Дерригача хӀамах кхувсаш ва. Да. Вай Мурада бархӀ хул, бархӀ хул. Мурада бархӀ хул. Мурада хьадийна срокага вай хьахаржаш ба ала. Вай нормально болх бе лаьрхӀа дале. Вай нормально болх бе лаьрхӀа дале. Гази, Гази, Башир. Нагахьа санна вай нормально болх дӀахьоргболаш моттиг я Совет тейпов. Совет тейпов. И нормально болх дӀахьош вола Мурад. Не благодарен Бог, он с этой работой справляется. Со Мурад шима. Ассаламу Ӏалайкум, Масар шейх. Дел да хоза вашат я, Бога шейх, дишо да. ХӀана аьлча, эггара хьалха дин царна нийсде деза, дӀахо ма беш, дӀахо ма деза, тиман. Къайле цӀенел Илсхайтара Хьажа, а дохуш туркхой лохта нах ба, туркхий боарам муш уттаб Хьажас. Шерага ма кхоачалара аьнна, ший къоабалвеш туркх хьакхашта ма валлехь маӀан доагӀа цох. Из туркх Ӏо а хайна, масса долча цу шахьаре дукха йолча тоабано, хьанех, тхона веза хьо, дӀаотта аьлча, из хьахаржа Ӏохайнар ший къоабал ваь вац аьннад Хьажас, дӀаотта веза маӀан доагӀа из. Тахан наха царна общительность долаш, наьха мотт ховш, нийсача новкъа дӀадоладаь долаш дола хӀама, тахан из Мурад юха хьахаржа бакъахьа хет сона. ХӀана аьлча, хӀара сага гӀалаташ вай леладе, хьай воша-воша висав хьо аьннад. Тахан из аьннад алийта кхадар аьннача хана шийца баь мах меттара хургбац аьннад Илсхайтарчо. ДоагӀачарна из хозахетийта аьнна цо оале, имана лохвеш саг ва из. Цун маӀан фуд, цун леладеш йола никъ цу саго тахан, Далла хетта, цхьа а дуйш, дӀавийрзаш тӀа шалла дуйш со вале, са ши шай мах бац, имана лохвеш саг ва со. Аз гадахь тани из дар дац, аз дувцар лар йиш ян. Дела раьза хилва шоана, Дала иман, сабар хилда. Деррига волчун массари, ваша, деррига Дала беркат лулда. Ши Дела курамца латтачун иштта ду хӀама. Нагахь, Мурад, хьо вусе, цхьа дехар дергда аз хьога. Сайна хетаргда, со раьза воацаш ду хӀама да, со раьза хинна вац, яха доккха ду дар да, ну дале дийце. Укх наха дош оалаш цхьа йолча хана резкой форме, са стул тӀа дадал къамаьл аьнна, оалаш цхьа оамал йоал хьа цӀа кхы дӀа а дар, сона мегаш дар. Из юхадаккхар дехаргда аз хьогара. Аз нагахь харц яхар шоана гӀо да мас яхар. Кхетац, Мурад, кхетац, гӀалат лохьаде валча да, нагахь тӀехьарча заман чу укхаза вусе. Цига денз хьа уставах лаьца да, со устав бакъдерг дича, цу устава категорической форме цхьа шу, ши шу мара латта бокъо яц аьнна яздаь дий из устав? Дац. Дац дий? Из бух болаш дац. Вай фуннагӀа дича, малагӀа дича, вай достойни нах укх юкъе багӀа баха. Дукха. Аз айса тахан хоржаш хилча, нагахьа санна Мурад ца вувцаш дӀа а ваха, Гагиев Бахьаудин хоржаргвар, хӀана, энергичный ва, мотт ховш ва, нах бовзаш саг ва. Сомнени из я. Дале а, деце а, со дукха дехар шуга де воаллар малагӀа ва? Вай дӀаарадаьннача тӀа цхьа хабараш дӀаьха доацаш, дувца доацаш, тахан вайна массанена мега-мегаш дукха болаш дера тӀа хьахержа саг вий, тӀехьарча хабараш ца дувцаш, цо яхар хьатӀаэцаш, из къоабал хьалхадар, из дехар да шоана массанега. Дала беркате волва вайна моллагӀа а вагӀе. Вай овлияаш, хьалха баха шайхаш аьнна дахаш ма дий, Пригородный район тӀемаца хьайоаккхаргьяц шоана. Кагийча нахаца, молодой, плотно нах болча нахаца, дийша хьаькъал долча нахаца, цар хьайоаккхаргья шоана аьнна, бе йоахий, даьра, йоахий? Тахан вай де дезаш дола хӀама илли яь де деза вай. Мурад са наьна воша хулаш саг ва, Мурад во ва ала яхац аз. Шоана мегар сона мег, сона мегар шоана мег ва. Ну, тахан сога хаьттача, цу тӀа вагӀаш вола саг грамотный, молодой хила веза, молодой. Ӏаьдала дӀатӀаводаш, Ӏаьдалца къамаьл де мотт ховш, вайнаьха мотт ховш, ласкхий мотт ховш, Ӏаьдала мотт ховш. Са вар цхьа даь-веший воӀ Мурад яхаш, преподаватель, цо пил тохача хана оалар: «Ӏаьдалца бувца мотти, нахаца бувца мотти хила беза», — аьле. Из мо цига Ӏаьдала мотт ховш, вайнаьха мотт ховш саг веза укхаза вагӀаш вар. Психовать деш дӀа вай, я гирхан яхаш меца, Ӏометташке, цхьанне цхьа дош аьлча, сабар де хьоаха, аьнна доах, я дӀалургьяр аз, аьнна доах. НаӀарихи вагӀаш, цхьанне хьалгӀатта, ца гоьллигилар со вар, аьнна йоах. Хьо вац аз вувцар, хьоаха йоахар, уза безамаш ца деш. Вай къаманна, вайна пайда хургболаш вола саг отта веза вай. Бутт Мурад, бутт шу раьза долчоа со раьза ва. Ну, сона бакъахьа хет цига денал долаш, денал яхар хьона, грамотный, дӀаваха а, хьаваха а. Укхаза вай дийца хӀама йий, вывод е езаш да. Хьогга цкъа-шозза хьоадаьдар аз. Из Ӏо Руслан, Аушев Руслана президент вахача хана, из войска хьачуензар Ӏа, аьнна, Руслан хьавеха вайна укхаза аьннадар аз. Аьннадар, из дагадоагӀий шоана? Цу Аушев Русланага аьннадар аз, аьннад вай, ер ши район хьаеннай яхаш, Дудаевс еннай яхаш ма вагӀий из нохчо, хьавай укх совете къаман хьалхашка. Мишта елар хьона ши район хьа? Фу аьнна елар хьона? Хьа, нохчий шоай я аьлар из район. Цун адрес ховш елар, цун адрес ховш вар хьо. Мишта елар из район? ХӀанз соцабац аз тхона, е нах. Еннай хьона район, мишта еннай хьона ши район хьа? Хоаттаргдар вай, аьлар. Сунженский район я аз ювцар, Малгобекский, цар хьайихар. Из вопросаш откладывать ца деш, национальный, главный вопросаш да, решать де долаш вола саг веза укхаза вагӀаш. Могаш волаш, хьаькъал волаш, молодой волаш, энерги йолаш. Шоана, сона, ер нагахьа санна могаш вий шоана, мегаш вий ер сона, боккха шоана. Са наьна воша хулаш саг ва. Уза безамаш деш йола моттиг яц ер. Мухьаммад-бек Талиев. Мурада къахьийгад, дукха болх баьб. Делкъана хала нагрузка йолаш болх ма бий ер. Укхаза хьалхаваьнна волча сага чӀоагӀа Ӏаткъа деш болх ма бий ер. Нах чӀоагӀа хуле, вай тайпа чӀоагӀа ма хургдар. Тайпаш чӀоагӀа дале, укхаза хьайига хьа, вай совет чӀоагӀа ма хургья, вай председатель чӀоагӀа ма хургва. Вай барт болаш болх хьабой. Мухьаммада нийса аьлар ма сога. Свита делает короля яхаш цхьа хӀама да. Из король хьачӀоагӀвар, из хьаве везар вай вож да. Из грамотный волаш вола саг, ераш грамотный бараш, Мухьарбик, дукха болх хьабераш, хьабахкам тагат цахьар. Ераш бан бац, грамотный болаш, мег болаш. Цу Мурада дӀабӀарахьежача, хов цунна мел нагрузка хиннай, воккха ва из. Цунга шийга хаьттача, из, сона хетаргахьа, сел раьза волаш болх бац из. ХӀана аьлча, укхаза зӀамагӀа волаш, кӀезига вайна е болх дӀагӀоргболаш, массавар раьза волаш вола саг хьахоржаргва вай. Нагахьа санна вай раьза дале, веза Мурад вутаргва, Мухарбик яхаш беса. Вай дукха болх ба, дукха хӀама да вай хьаде дезар. Вайна тӀалаттар йоккха нагрузка я со всех сторон. Дала аьннадале, дикадар хургда вайна. Дикадар хургда, уж дийца бохкараш кхы гаьна бовргбац. Гаьна бовргбац шоана, сатоха, кӀезига вай сатоха. Вай кӀезига сарвац санна дар дог доахаш ба ераш, дергдац вай. Дала аьннадале, Дала дикадар долда вай, кхы хӀама дац. ХӀанз вай укх чу Дала совет тейпа, хӀанз цхьа ткъаь саг укх собрани вай болх хилча, иштта хилча, оаха телефон дӀатохаш, вӀаший дагадоахаш, вӀашагӀкхеташ, укхаза харцахьа аьннар, бакъахьа аьннар, обсуждать деш, эхь хеташ, нахаца къамаьл хӀанз. Сога хьатӀавоагӀаш хиннай, хьо волча иштта, цӀа воагӀа иштта, харцахьа дий, бакъахьа дий, аьнна дагавоалаш хӀама. ТӀаккха хӀанз массаволча сога да, Осман, Ахьмад ма аьларий, Хьамзата ший мнени аьлар, укхо ший аьнна, масса аьнна. Укх чу малав сога ший мнени хӀама йий, хьаала деза. Цо аьнна, аьнна, эгӀазвахаш яц. Ер хьожа аьнна. Дала укхаза пурам денна, ше чакхвала везар, кхажах чакхваргва. Цхьаккха да. Вай грамотный вар вувц, молодой вар вувц, хьаькъал дола вар вувц вай, масала. Из массадола хӀама дика да. Из Дала хьакхеллача, сона пайда дац, цига вагӀаш сага дегӀал долаш из веце. Сага дегӀал веце. Са зӀамига хилар пайда дац, зӀамсаг хилар пайда дац, здоровье пайда яц, Ӏилма пайда дац, цхьа хӀама пайда дац из дегӀал веце. Мурад, бакъдар аьлча, цӀаккха ше аьнна хӀама чакхдаккха хеташ хиннавац. Ше дӀааьнна хӀама дий, вай саг цу ван, укхо цхьа хӀама даь дац. ДӀааьлча, хьааьлча, цӀа эгӀа ваха, е дӀа а ваха вац хьа сага. Мурад, кешами. ЦӀаькха да, аз бакъдар аьлча, хьа да ваха къамаьл дӀа-хьа деш хьо, укхаза сона иштта бахача, е Мурад ца юкъе волаш, ваха баьсса саг бар. Хьаькъал долаш. Са мнени сона хеташ. Аз царга аьнна иштта вӀаши аьлча, ши деррига ши доккхагӀа дар, хьаькъал дар вӀашагӀкхийтта. Шоай дага денна, шоашта юкъе ер хилча бакъахьа ва аьнна, хьаала деза вай шоана дар аз. Хьа ер хилча бакъахьа ва, зӀамагӀчарна дукха хӀама аьнна. ДӀааьлча, хьа, уж дагабовла беза аз лерхӀа нах бий, хьо а ва, е Мухарбик ва, да, Ахьмад вар, из Богатырев вар, Або вар, Убуткира ва, да, доккха, Дирхан вар. Оаш дага даь, цхьа хӀамаш даьд. Дага даь, ну, оаш укхаза хьааьннад. Шоашта хетар хӀама аьннадий оаш. Бакъдар аьлча, из дегӀал дош ва саг цига Ӏохой, ер юхье хайра хӀама эшац. ТӀаккха цӀаькха да, аз вайца совет тейпов боацаш, са тайпан нах бий, Ӏаьдал бух бе хьачура ханна болча наха юкъе дий, хӀама леладеш наха аз аьлча, е Мурад царна бувц. Е Мурад, цо укхаза веший вац, цо вайна вац, цо воккха вац, цо гӀанна вац. Цу Мурадагара хьалха дӀаяхача хана са эсала хӀама гуш даьннадац шоана. Эздийча наьха саг ва шоана. Шей совет тейп сохранить де дохке, Мурад вуташ бакъахьа вар вай шоана, аьлар цо. Нийса да. Из да шоана. Е Бог Дала дай. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда вай. Валел дажда хӀама Дала беркате долда. Со укхаза вола цхьа шу-кхо шу даьннад, Мурад председатель волча хана укхаза хьачувена ва со. Вай боккхача наха оалаш дар, дийша бусалба Ӏилмани, керста Ӏилмани, из мисел дегӀам долаш хила веза саг, яхар. ТӀаккха дийша моллаш цига вагӀар, кӀезиг-дукха дегӀам ца хилча, пайда дац. Укх чу дукха хӀамаш нийсденнад вайна, Мухьмад. ТӀаккха цу Мурадас, дий хьона, ше дӀаоалаш дола хӀама, дий хьона, дӀаоалаш, уж нах, дий хьона, укхаза хьаийха нах дӀаийхаб. ТӀаккха из дӀаоалаш хила веза, сона, дий хьона, бакъахьа хетар Мурад ва-кх. Из Мурад вовзар, цхьа шовзткъа, 50 шу, зӀамига вар са, вовзар, хьаьвзар, вовзар, Мурад вовзар. Из дукха хайра. Ахьа вай укхаза вӀашагӀкхетар, цига чу, аз шозза-кхозза хаьттача, из ше цигара мишта араваргва-хьогӀ яхаш, из дукха леладаьд сога. Мишта? Из болх мишта ба хов, уж ма волча, из болх мишта ба. Из болх дийла боацилга хов. Из болх ше дӀаӀомавенна, ше цига цӀа Ӏохайна дар, из дӀавагӀа мара, из бац цига дукха хургьяр, любой хургвар цига вагӀаш йолча положени дац. Вай оалар кагий нах дар хӀама дар дац. ЗӀамагӀа вар веза, зӀамагӀа вар веза. Укхаза боккхий нах ба, тайпаш хьабаьхка, боккхий нах хьавоал баьхача. Ну, уж тайпаш цхьадараш ба, тайпаш. А цхьадар да деррига а тайпаш. Цхьабараш, уж тайпаш дукха са бац. Бий, активный хов бац. Вайна, хов вайна. Цхьа дикка дӀатӀаварча бац. Вайна болх белац, вайна болх белац, цу тайпа вай хьабаьб уж болх, кхы белац вайна болх. Ну, вура я, ши гӀерташ вай латта йиш йолаш, вай иштта оамал йолаш дац, уж вар. Йиш йолаш. Игру вай къамаьлаш ду, цӀена уж вук дац. Залиш хала деш да, наха, наха, зиш хала къамаьлаш ду долаш. Нах вар, хохуш. Примерно, молодёжина бел бац из, из болх бел бац. Из бел бац, уж молодой чо, хо вайна, хаж багам, вар вай дик, вашта делаш, вашта дол дац чо, чиж бе, совет тайп да, цига вахтана уж мол ба. Молодой хьавена цига саг ахвал вац. Цамогаш хант дай, уж ма вар, нах цамогаш хант ба, жеба вай положени бац. И вай тӀалаш ба, низ бац, цамогаш хант дай. Я Аллах, хант, деррига жеба хант. Аз ши цамогаш вар, уж ма вар, ма хант цамогаш. Хала положени и вай кӀезига кӀалха дол мег, и вай кӀезига кӀалха дол саьда да вай. Цана хьавег вай, цу хьам, массанега более простой саг сона бӀаргавайна вац, чом. Есть, есть. Она хьаве веза вай? Есть предложение прекратить прения. Паччахь вий хьалла. Ца паччахь, цул дика паччахь вац. Ну, хьаве веза вай цунах. Хьаве. Кхы дика мугӀадар гӀацу. Ну, хьаве вий вай. Из хьаалсу, вайтиг ва. Хьавий вай, хьавай гу вай, кӀеззиг новгӀостал деш, кхаштай бадеш, кӀеззиг каляши, хьалдоагӀаш, дӀагӀо дуй. СавдагадагӀа дӀа тхуссу дена, из халкъи иш яхи. Из вай, вай къама меггур саг вар, из вам. Иш вож тӀехьарцан хвосташ дӀайвали, хьагу гуцана саг, из къахетаме ва дабар, цааш, ту ва, вехк вахаш. Председатель главы. Да, Малсага, президент вахта, Малсага цунца вахкараш, вай вежарий, вай йиша цунца аргӀов, вай аргӀов. Из Малсага, Ява Мурад, шоана ховргда шоана, я ши вий, хьалха Малсага хӀанз, ер царна цӀе Малсага уллаш. Ер хӀанз ер совет тайпа йоацаш геш. Лел бяя, айда, вай, масайт судья дашан. Из ер къахьийгар, ер Малсага бар, ер дӀа ца яхар. Судьи массанахьа хӀама. Тахан укх Мурада связи массане цар. Журналисташ, кхычар, цар укхунца я. Из связи укх кхы саг вац, уж кӀезига бахьан да, гайи. Ава Ӏийса ва Беков. Цар кӀезига, ну, укхунца массе связи. ДӀатохачар укхунга тох, дӀатохачар укхунга тох, духьал латтар ер, сайна ховш да. Тахан хетарган цхьа керсаг вай, уж Ӏоховш вай, чтобы в эту работу втянуть, чтобы тянуться дай вай. Кий гурда? Деррига совет тайпа дӀайигар бахьан. ДӀайигар бахьан. А сайна ховш яц. Цо тянуться даь, болх баь нах дӀаболх. Поэтому моё мнение сегодня, Мурад, вай, я дӀавахар те, дехар даь, Мурад, хӀанз кхы саг кхалхам да вай, кхалат. Кхалхам да, хала ба вай болх бе. Но Гирхан мохи, эс вай, болх бе, болх бе Гирхан. Хьабай даггара духьал латтача нах болча болх бе. Духьал латтача аргӀа да вай. Цу аргӀа духьал латтача да, цхьа баккхийна вай ца болх у. Эс хилар хьа, о баккхийна, эс хилар хьа, вай аьттув бола, вай болх хьабаьб. Эс кегийна хиларах. Дала бокъо, эш мо хабар. Амин, амин. Тахан сона хетаргахьа, духна менди, прения вай прекратить, мама цхьаьнда. Е Мурад, голосование, да, тахан вот, вау, шин бийж бон, а таки баражи, грамотный, дик, хорж бы, эш кабаражи, ухо шин нокости. Мурада, дош, да. Халох бы. Нокос халох бы, кандидатуру поставим, преподписал. Сона хетар, да, Мурада, дош. Ахмад, Мурада, дош, али, ескал, ещё. Ескал. Вай алпилой Мурада. Да, вот. Аслой вай, вообще. Цу гӀулакха, вай гӀулакха лелаш мини из. Да, русским цу могу. Ахча да, е ахча дац. Я вай де, си дац. И постоянно нагрузки, постоянно динам беса нагрузки. Я валла, дехар де, цун отдел дес сам. Миша. Брат, проголосовать, да. Сона, бакъдар аьлча, се хестачул дикагӀа, се гӀалаташ дийцача дикагӀа хет. ГӀалаташ шортта гӀо шоай. ЯлхлагӀа шоана дийр. Цу председатель ва. Дела вазна, валлахӀи, цхьан шерах эггара хьалха да Мухьаммад вар са предложить даьр. Дунен тӀара багӀа дагадоацача хана эггара хьалха харжар со укх Совет тейпов. ТӀаккха юха вай юха кхы Совет тейпов Республика Ингушетия яьча, тӀаккха Малсага из даьча, тӀаккха цо ший лоаца кхы а фур цо весан юха 19-м году юха харжар цу хана из хьалбоагӀаш. Хала оаш яхар дергдолаш ца хилча, со шоана юхе воагӀаргвацар. Со ва, денал тоъаргдар со. Юхавала тоъаргдар кхы массе хана. Дика хинна мишта хул, там, юхалургда вай буса. Юхалургдар со. Шоана со духьал вала сона могаргдолаш хилча. Сона шоана духьал вала могаргдац, ваьнна а вац. Оаш яхар. Со малагӀа да, со шун, Даьла лай ва со цкъарчоа. Шура вала, оаш яхар хьадергдолаш ва. Вай барт болаш, вай барт болаш, вай дӀадаха деза. Со, бакъдар аьлча, категорически форме. Больницера, уж ши шу да со больницера арца вала, цхьа лазар, шоллагӀа лазар, Ӏаткхеташ, кӀира дола шамбац Ӏаткхетар ма. Так, из положенеш хиннай, но тем не менее, тем не менее, Малсага из телефон техай. Цхьан шера мукъа, цӀаькха цхьан шера мукъа вус валар. Вусар со нах харжа ма васиш мичи са. Цу устава тӀа вай, из устав хьалхара, я, чтоб не было заблуждения, из хьалхара устав дар кхаь шера, кхаь шера ваьгӀачул тӀехьагӀа, тӀаккха из, шин шера мах булаш устав, устав Республики Ингушетия. Шин шера мах булаш устав хинца дӀачудалар вай, зарегистрироваться дар вай, цул тӀехьагӀа. Юридически, юридически из. ТӀаккха вай из дӀакъайлаш да, совет дӀакъайлаш да, совет дӀакъайлаш да. Совет тейпов Республики Ингушетия. Хьамири вай да, Кхогоров Мухьаммад, Сарай, Туар. Хьамири вай новый, новый устав мы там сделали. Это новый устав, это ограничение, я, в сроках. А это для информации, чтобы что, за всякий можно, ногу дол, шампунь, вот, сейчас. Цудашки, тахан оаш яхар хьадергда, бакъдар аьлча, бакъдар аьлча. Вай, вабахь беш ма бал, сай план, сай бегдар, аз дам ян дар шу бу, да, хьавена вар, ил нам деш, да, там, нахуй, харжу. Ус харжу, ус дар ян дар. Вай, да, беш ма бал, хаб председатель, председатель ва, дукха нах ба укхаза боккха бараш. Вай фуннагӀа дувц, зӀамсаг багӀа эггара хьалха аьннар со вар, да, багӀа дит багӀа вар, да, зӀамсаг бараш багӀа бар укхаза халча аьнна. Ну, цига чётко на место мне поставил багӀа дит. Уцай укхаза багӀаш халча. Ту вар укхаза багӀаш халча. Председатель хинна со Ӏахайча, да, мишта гу со нахалаш кӀарна. Ший эздел, ший гӀулакх, кӀарна со тӀаккха. Я, он аз Ильяс тӀехьа тӀаккха, я тоже подумал, действительно, зӀамсаг кхоавача, вӀаштӀехьа дац. Укхаза кхоа везар, действительно, воккха саг хила веза, воккха саг аьлча, ну, более-менее... Бог нахал болаш, человек, бог нахал болаш. Да, активного человека надо, вот. Да, ала иши йолаш, дош ала иши йолаш, чтоб не обидели, зама бараш обидеться дош. Из дича товар, из саг хьо саца яхар, аз, сона хеташ, аз вот ту курал эн дац, масса волча нах, хьо эггара хьалха ма ханна, эггара хьалха, придеш, да, со стол еш, да, из делай, да, со стеер я. Ай, нах йистал миш ма яхаш, яхар, аз эй со миш еш, да. Из деш, йист хоза ма, аз, ну, цхьа волча хана, цхьа, шо, сона вот, мегаш ца хьалаттачул тӀехьа, а хал сабар дел, я, да, дук, дук. Сона мегаш вар, са, Хьона, я, вар со, вар, да. Ну, ай, ца, ну, ладно, ца, а дерек ваша, короче, да. Нормально.